Thilthaw a maw, i paihnin i thaw zawng zawng hi Lalpa Isua rihmingin thaw rit roi a tia, ma lei chun ei thaw sual loina dingin Lalpa tianga inhlan ei te. Hallelujah, chungnungbera kin Pathian Lalpa Isu. Hi Darchawi Lalpa nangma khaw phai sat. Hi zaka sunga Lalpa 1,000 hlei 400 hlei 60 hlei um in Lalpa a nente tira. Lalpa mal ni sawm a, ma a sunga chun mi tamka mithiam mi var taktak kisuak in, aw Lalpa, hi Darchawi hi Lalpa vawna ri in Lalpa ne vawng pêk in an um in ni hnia lawmthu kin hril a. A sunga hei hi Lalpa nangin mal ni sawm zel inla, hi Darchawi hung chan sela Lalpa 92ka lai kin hung, a birthday kin hung hmang nawk tâk leh ni hnia lawmthu kin hril. A sunga i um hei zawng zawng hriselna in, Lalpa malsawmna hrang hrang in Lalpa ne dawng zel dingin Isu hmingin nang kin hni. Ei lawma Darchawi VC Chairman nih. Vawnani Darchawi Day nentlungpu Pa Pathian chu inpâk in um rise. Hi khawtlânga inzak um taktak, panchayat tiang, VC tiang, VDP tiang, nina sorkar tianga mi lian taktak IAS, IPS retire hung um a. Chun, koihran upa, pastor hei an rengkan chibai kisakin tlung tang sia convener angkan. Chu khela chun mipui hei in sunga um chel loi hei, seat nangni kin dum chel loi um a. Tual tianga um hei, in sung khura zar arka hi sound system loi ngai um a. Darchawi Day chibai nangni kin hung tlung sa chang. Vawnani hin ei lawm em em a, ei lawm in tlâng in kizuk hmu a, ei hall hawm hi thawveng that em em a, lungriang lai in Lalpan malsawmna ni luang pêk a, a structure ei sengtu loi in Lalpan a nang buatsai pêk a chang ti hi lungril han hawi unla. Darchawi Day kum 2005 i hmang thei dinga Lalpan hriselna a ni la pêk leiin Lalpa chu inpâk in um nawk se. Vawna Darchawi Day i hmang dinga hung kal khawm hei zawng zawng, taksa ne lungril sawl fe puma buatsaitu hei aia kei Roibawite Darchawi convener an tangin chibai nangni kei hung inhlan awi a. A masak chiangin ei i buaipui em em, ei i lawm loi em em, a changa ei i lawm em em hei, tu hi maw an chang, Darchawi Day committee an chang ti hi loi hang hawi chin rei. Number 1, VC member zawng zawng. Number 2, VDP member zawng zawng. Number 3, Darchawi Village Council ADC member zawng zawng. Number 4, a bika program raivep monitoring sinthaw dingin koihran tina mi khatka intlang hei an chang. An mani hei chu soisel ding zawng zawng an mani hei chu nin awi chun nin soisel thei, nin ngam chun. Tukin an aiawh kei ngir a chang a. Tu hman nangni kithi naw a. San chu, kichang hei an inpui em em a. An chunga lawmthu kizuk hril a. Hi hun hi remruat thei naw ning in lai in kin rengkan kin sawl fe mai. A san chu mang pangai a, Darchawi Day i buatsai ding ngawt hin 40,000, 50,000 vel tal ei tul ta. A dawnga 50 chawi ngawt chun ei thaw thei ta naw. Vawn hin Darchawi Day declaration kizuk pei a, 50 chawi ngawt chun an thei naw. Ei VC hei an lunga rieng em em leiin, ei la thaw thin loi, sum mi dek suakna dingin gift coupon zuar ding thoi ka siam a chang a. Ma hi ei zuar zoi chun ei omna pandal expenditure chu an todel thei mai. Mai rol ding chun mipui tlawmngaina den a tul nawk a chang. Ei harsatna i hawi in Ei harsatna i hawi in ne chaw pek hram nawk roi. Ma chunga hin ni soisel hram nawk unla, tha takan ni hril unla, nen pak zawk roi. Nangni lawm hiu te. Mani sinna tina in che pung a, buba hom zong tha loi a, ma hi kin hung thaw suak a chang. Darchawi Day 2015 hi lawm in tlang fekan hmang dingin kei convener angkan nangni ki hung fiel. Tawpna dingin, tirkoi Zatua zindabad, Pu Sualiana zindabad, Pu Renga zindabad, Pu Seloia zindabad, Pu Thuama zindabad, Pu Kapa zindabad, Darchawi khua dam sawt ro. Ke lawm. I hmang hi, keini hom hin kin inring phak bak ei i tawng a chang a. Mangka ta hmang ding hom hin kin inpuachan chel naw a, asan chu, kut ei hang hmang ding han, lui hang hmang nawng ei la chun mangka bu nekna angka remruatna hi om thiam naw ni a. Maleh chun rua chungchang a hin tamka ei dam a, ei hnam hei chung hom a lawmthu ein tlung sa a. Mabak a chun a ne buaipuitu ei zawng zawng VDP hei hi, an dawk fe a, kumi a VDP ei i hmang hei an dawk a, maleh chun an chung hom a lawmthu ein tlung sa chang. Ma hi Darchawi VC atanga, report ma hi a tlangpui a kin hung nei dan chang a, a tun hung share suk ki tia. Darchawi VC hin a thar inchaw bel lian khat ka nina, kettle khat ka kin chaw ka a thar. Ma chu, a lui chang loi in keimani a VC a kin chaw ve chang a. Hnam a pawisa sung zat, hnam thawlawm. Hnam thawlawm hi, kumi 2014 han, 10,000 kin sung a. Tharlak kut dingin, 10,000 den kin sung a. Mangka chun a reng kan 20,000 sung lut a chang. Ma bak a chun kum 2014 kum a ri a, in bang 24,000 vawn a ri in, ei lan bang a chang. Chun indawng hi in bar a i boi in 286 ei om a, mihriam ipa hi 753, nupang hi 710. A reng kan 1463 ei om a chang. Sorkar thawktu ti omzia hi mission thawktu, private thawktu a om naw a, sorkar thawktu fak an chang a. Ma hi 137 ei om a chang. Phein hni ka motorcycle, scooter, scooty, reng ka ei i nei chu 145. Motor, phein li ka, ei khua a om chai chang loi in, ei khua mi nghal a khua dang a an in nei, ma hei i rek chun phein li ka 23 ei nei a chang. Auto, phein thum ka, auto van rek, passenger auto rek, a reng kan 22 ei nei a chang. Vanduai a ni loi boiral khal, mi sari ka, an ni loi boiral khal a. Ma chun VC in sin kin hung i thaw chu mangka hi a chang a. In tlun mi bawk riat ka kumi ei nei a. Roiput lut hi en zaw in 38 kin nei a. Pending hi in li ka kin nei a chang. Lei mi 31 lei mi an chawi a. Kawtlang in bum, voi thum ka ei nei a. Ramri en ahin voi ruk ka i kal a chang. Ma hi VC in a tlangpui a report kin hung nei ve dan chu a chang. Machun, ei secretary, ei chairman han a loi hong in pung tak tho a, kin VC member hei hom an chunga, lawmthu en tlung sa a, asan chu, kin hong kal mang hi kumi a VC, kin var naw a vai a, lekha thiam vai hom kin om naw a, mi hmawl kin chang a. Chang hom siala, kin lung hi an rual fe a, kin in hal nek nek ti khom hi a tam a. Chang hom siala tu manin lungril lai i nei loi in kin om a, kin nui nawk tho thin a, kin in rem a, thil kin i tho pai kin kal tlang thei a. Male chun, mipui tu pai nin tawngtaina hom a an ni loi oi angkan, bang ka kong a chun, malsawmna kin dong a. Tun, ma ka mai chu a chang a, VC atang a report nangni ki pek thei chu. Lawm. Lalpa inpak ro Hosanna ti awng in, lawmna sa kin inpak ro. Lungril in hawng a lalṭhangna hawng vel in, Lalpa inpak ro. A puanzar hnuaia i kaltir kumin, a khawhngaina chu ring nep ring nep. A eng ro in puichang le ruai a di a, kutin le tung ta tir a di, kumtuang a hi. Mawlai a kaltir in, ei puanzar kha insang hnuaia. Mawlai a kaltir in, ei chaina sak ei nunc lai in. Mawlai a kaltir in, Lalpa Isua zui in kal ei la. Ama rup in hoi in tung ei ma ta. Lal inpak ro, kumtuang lal chen chu a chang. Pathian chung in lungri se. Lal inpak ro, ama ngaina hril puang ro. Ri panzai pawl zong ei ti. Mawlai te a lawng mei ka kaltir in. Lalpa Isua hi ang tung nget ri, ang tung nget ri. Runi ni hoi santak mei hong na a chu, kumtuang a ama inpak in hong khawm ta ei ti. Mawlai a kaltir in, ei puanzar kha insang hnuaia. Mawlai a kaltir in, ei chaina sak ei nunc lai in. Mawlai a kaltir in, Lalpa Isua zui in kal ei la. Ama rup in hoi ei tung ei ma ta. Mipui zawng zawng hawm, anmani ei hruaitu hei, dongin chaina an ne hruai kanin, ei reng kan ṭawngṭai rualna in sunzawm nghal zawk ei la, ti hi ei zuk insawm awia chang. Male chun atun. Bike nei hei, motor nei hei, auto hei, mahni motor, mahni bike chung chiang an in hlan mai na lo, ba man tu mai la. Ei thilpêk hawm ei hmatiang, a siasen an ngirpui ta a, bangkhen loi ngirpui ve mai an ti a. Atun, pawntiang a hei ha, ei ning a chang chun, ṭawngṭaina hun a lut nghal ei ti a. Khawngai takan, atun ṭawngṭaina hun a loi lut rei. Ei reng kan ṭawngṭai rualna loi nei rei. Darchawi Day. January ni 13 ei hung tlung nawk tak leiin, hi hun nen tlungpu ei Pathian chu ei lungril in, ei ngaituana zawng zawng in, ama inpâk in, a nen tlungpu Pathian chu chawimawi in um re se. Chun, voi tam ka Darchawi Day ei hmang tak a. Darchawi Day ei hmangna zawng zawng ah a hlawtling chem a ngaituana object ti loi neina ah chun kum hi a kum 2015 hi a hlawtling chem in kei hmu a chang kei a ngai chun. A san chu ABC hei ha thiam, lekha thiam kin chang naw a, an hong ti a i maw chang tam ka an hong neina han lekha thiam hei chai hin hnam nina khua hi an huai ngai lo. Lekha thiam loi hei hawm hin an in huai ṭhin. Lungvar hi a chang, an lungvar an hmang em em leiin, hang en vawng vawng unla ei hnung tianga intar banner hi. A hma tianga banner intar hnengson nikum han a chik a. Kum hi chun ei banner reng hi a hlawtling dan hi ki hmu in kei lawm a chang, keima mimal ngawt chun. Malei chun Darchawi Day committee hei chung hawm a lawmthu ei hril a. Hiang ka ta rawinpui tak a Darchawi Day an ni la hmangpui tir lei hin. An beidawng lo sial a. Kum tam ka ei hmangna ah chun ruai, ei lungril, ei lungvarna en sawttir dingin ngaruai a ri an ni thawpui a ngalufa hei chu an var ṭhin ti ha. Ei hung hawi tak leiin, ma thufing ha chu um rek a ti a, nakum hawm a chang sial a ei lungvar hung in sawttir a ti a, sial hawm hi ei la that tei mai a chang ti hi Darchawi khua in, lungril a ngaituana nei la ti chu, ei la zuk in puang lawk chang sial a. Malei chun, TO hi chu ei nei tam chang hawm sial a panchayat report chiat pe dinga an ni pek leiin, hung report ki ti a, kum tin a ei report pek dan ha chu ei hawi a. Nikum hmasa khan lekha in ei sem a, nikum han ei siar a, kum hi hawm in a tlangpui tin mahin a tarlang leiin a tlangpui hung si pek ki ti a. Kum 2015 ei chuang hawm in ki hawng pek ding hin ro chu kum 2014-15 sunga, Darchawi mipui panchayat in malsawmna ei dawng dan hei a tlangpui hung tarlang ki ti a. A bik takin government a ei dawng, a tun lai a ei sorkar in a ni pek chem chu MGNREGA a chang a. MGNREGA atanga ei dawng, a pak i maw chang, a hrang hrangte in hung siar ei ti a. Lampui siamna dingin 14,10,695 ei dong a. Land levelling dingin 5,31,650. Ma hi chengka hom a boi no a, a chia chia khawng in puang a chang a. Mazuiin fishery atangin tun hin sanction la mek nina i zoi tak chu chhiarkawp in 12 lakhs, 12,51,000 chia chia ei dong a. Chun RCC ring well in thungka sin mek a chang a, a sanction ei dong tak a chang leiin a sum ei siar thiam tak a, 2,91,000. Mazui chun RCC box culvert retaining wall Tlangpar, Maram a sawn nuai 30 ei dong a, sin zoi a chang ta. Machun brick soling UPC Church to KN Road nina Tlangpar. Manhnik a hi kum hi hin brick soling ei thaw mek a, Tlangpar hom ei zoi tak a, UPC Church an thawk a KN Road hom ei zoi tak a. Ma hmun a sum ei dong suak chu, UPC atanga KN Road a ei dong chu nuai 30 a nuai 5. Mazui chun Tlangpar a ei dong chu nuai 22, ei zoi tak a. Machun IAY dong riat kan ei dong a, nuai 6 ka. Mazui chun Horti Line Department a mi, Horti Agriculture in kawpin sum ei dong chu 2,01,120 pek suak an chang ta, beneficiary hei hawmin a kipin an mu ta. Chun retaining wall panchayat an thawkin ma ei office, panchayat office hnung a khun retaining wall siam a chang a, ma khun 7,68,000 ei seng a chang. Mazui chun 26 family rubber plantation from Rubber Board an thawkin rubber plantation bagan ei thawpui a. Anni hi Rubber Board hei hi an sum hi a hroi em em a, nuai a kai naw a, 93,150 ei dong a chang. Ma hi chu beneficiary hei kut a i kal ri ta chang tak leiin a hisap ei hung i tarlang a chang. Machun Tlangpar electricity line nina transformer khat ka ei lak suak a kum hi hin. Ma hisap chu 6 lakhs 90,000 a chang. Machun report la hoi loi hi chu tun hin Tlangpar saw blacktop, a tuna alkatara i ti hi tender an zoi tak a, an estimate kiran lam hman naw a, a sin hom an la sin naw a, a sum hi ki hoi chia naw a, ma chu collection hman a chang naw leiin a contractor hei hom hi a bik takin an phone number hi ki la nei naw a, ma hi chu ei la hril thiam naw, ngaidam ken hi a chang. Sum ei hmu suak zawng zawng chu 15 lakhs, 46,590, 45 656,600, 656,695. Ma hei ha, a tun hin ei sinna takhawt a signboard tar an chang a, i en thiam hom a chang. Ma bak a chun line department a hei hi chu tam ka keimani kutkal a chang naw, a chang hom siela ei panchayat sunga fund ei lak lut ni, ei panchayat sunga development work ei thaw a chang leiin ei tarlang ngam an chang ma hei hi. Ma ka chu a tlangpuiin, sum ei hmu suak dan a chang a, nikum a hneiin sum ei hmu suak tam chu nuai 28 chuongin ei hmu tam a chang nikum hneiin. Machun mipui hi 1836, Darchawi Panchayat area sunga hin. Taro chu ei khuo nituia VC atanga report ei dong ha an ang thei loina san chu, saw tianga ekmel hei saw ei area mi an chang a. Machun ma population insiarna hi chu as per ROR register. ROR register khu family register ei nei a, ma dungzuia i siar a chang. Machun ei area hi 30 kilometer point 32, 30.32 kilometer square meter, kilometer achang. Machu ei area jurisdiction air distance achang naw a, mangkata in kuala hisap in maza kachu achang. Machun thil khat kachak kumtin hin, a ngaituatu pawl hei hi chun hoi an ti a, singin li hi panchayat in kin tanpui ziau ziau a. Ei ta achang leiin, eimani ta chu, eimani nei dawk a. A rimingin hlawtlang ei tho a, mahan adjustment ei pek thin achang a. Kum hi hom hin la hoi chiang achang naw an hong ti a, adik em em a, work order hom ei la sak man naw a. Asan chi chu Darlong kut han ani loi nan bak ah, atunlai hin government an buai em em a ti omzia chu, ma sinna chungchang output a hin chikchik a inlai ding a om leiin, chang hom sial a ei fak tawk nina ei beisei tawk chu hmu chang a ti a, nikum a hnei chun hroi naw ni ti chu ei zuk in tarlang thiam chang sial a. Ma bak a chun nakum dek a chun nga atanga sa hi ei beisei ei awi a chang, ma chu thutawp ei zuk in chau sial lawm. Darchawi SB School zirtirtu, Darchawi SB School staff aia, nin reng kan Darchawi Day vawi 92na nangni kan hlan. Vawn hin Darchawi SB School report pe dingin ruatin ki om a ki lawm a, changrochu a pepu ding chia chu ki chang ni ki chang loi ki hoi naw a, changrochu ani ruat nasan, ani zar lei a hong pe tum ki ti a, atoi ang kachamin hong pe ki ti a. Darchawi SB School hi a establish an tan kum chu 1963 achang a, a class omzat hi class 6 an tanga class 8 ari achang. Chun zirtirtu hi riat ka kin om a, in charge khat ka achang a, kin in charge hi Surojit Bhowmik achang a, chun CRP, Central Resource Person, ti a khat ka kin nei a. Matin chun kin reng kan kua ka kin chang. Classroom hi in thum ka kin nei a, CRC hall khat ka achang. CRC hall hom hi classroom a tunlai a hi a lianpu hi classroom in kin hmang sa, a san chu kin classroom in kin dum naw leiin. Zirlai naipang hi student hi primary ah 31 lei achang a, upper primary 6 to 8 achang a, ama hi 37 achang a, primary ah ipa 15 an om a, nupang 16 an om a, upper primary ah ipa 14, nupang 23. Ipa nupang reng kan kin om zat chu 68 kin om. Mangka chun SMC, School Managing Committee siam achang a, an reng kan 12 ka an chang. Mantanga chairperson a i ruat chu Pi Pangthupui achang. Cook fak siam hei hi in thum kin nei a, Group D clerk, peon a i ti thin hi chu kin nei naw a. Ma chu in kan mo nei a ding hi chu kin hoi lem naw a. Chun, toilet zunna ekna hi kin nei a, staff hei dingin khat ka nei achang a. Student dingin combine khat ka, ama han nei achang a. Kum 2014 han khat ka athar hong buatsaih achang a, ma a, ei skim school hma hin siam achang a. Ma hin boys, nupang ipa dingin buatsaih achang a, room iruk ka i siam achang. Ma ka chu chang mei sela. Chun vawn hin chika sawmna ki nei awi, SB School aia ki nei awi chu, ing ka ta mo Darchawi SB School hi nu ni pa hin ani ngaisak bik naw mo ti hi kin mak a tham em em a. Christian school hei chun inbum an koi a, insak a, an insak lei mo ka hoi naw a, inbum an kip thin a. Keini chu OLS, SMC committee hom koi ro, guardian hom koi ro, anei hong pek thin hi an um naw a. Ei school hi school ve tho a chang a, a ri hming a chun inzirna a chang ve tho. Male chun ni ngei poimaw peu pui unla ki awi a. Kei, hi taka zirtirtu ang kan. Male chun nu ni pa school committee hei ha khongai takan inbum nangni kin koi ni ngei tha pek naw unla, ma chu chang sela. Chun khawtlang a hin voi tam ka kin hril thin a, ei panchayat chairman hin chang chang chun, kin in charge hin hril thin ti ki hoi a. Zing a hin school kin va kal chun a zing tiang hin bottle tam ka inthial dingin a um thin. Male chun tlangval hei tu hei mo, khongai takan ki tong ni loi hoi a chang chun, nangma ni loi chang chun, khongai takan insum inla, school a chang leiin school respect inla, school ma hin bottle inthung nawng inla ti ein sawm a chang. Chun samin ko lei hom ha, school ma samin ko loi dingin ein hoi ti chang sela, ma ko chang sela. Ke lawm. A phasak chemin, vawi 92na Darchawi Day celebration i hmang dinga hong kal mipui zawng zawng, a chik chem aṭanga a lian chem a ri nin reng kan Darchawi Christian Higher Secondary School staff zawng zawng nina, sikul naipang zawng zawng aia Darchawi Day chibai nangni ken hlan. Darchawi Day Program Committee heiin Darchawi Christian Higher Secondary School report tlangpui pe dingin hun ani pek velin an chung homa lawmthu ka hei in puang sa. Program ei nei tam leiin a tawi thei aw chemin report hong pe ve ki ti a. Darchawi Christian Higher Secondary ei ti a hi an ṭan kum chu kum 1974, February ni 14 kha a chang a. Mangka chun a hong kal zel a, Pathian khongaina zara 1980 han Junior High School tiin sorkar in a recognize a. Kum in hnika zoin 1982 han High School ah hlangkai a chang a. Mangka chun a hong kal zel a, kum 2007 chun Higher Secondary School a i hlangkai a chang ve. Pathian khongaina nina khualitui zongzong ni tongin chaina nina nin dusakna leiin kumtin sikul naipang hom i pung zelin, sikul hom la hong kal ṭha thiam zelin a um a. Atuna kin dinghmun chia hi mangka hi a chang a. Sikul naipang chu, vona ri a i chang zat chu pawl KG2 aṭanga pawl 11 kal lai vu, 635 ka. Ipa 369, nupang 266 in chang a. Class 10 candidate, class 12 candidate hei an um ve a. Kumi a class 12 candidate hei chu ipa 16 ka, nupang 11 ka, an reng kan 27. Class 10 candidate chu ipa 19 ka, nupang 17 ka, an reng kan 36. Mangka chun anmani hei reng ka in chin khawm chun sikul naipang chang zat chu 698, 698 in chang. Staff tiang hang en nawk ei te. Zirtirtu, government approved, PGT 14 ka, graduate teacher iruk ka, UGT riat ka. Ma ka chu sorkar approve zirtirtu 28 ka. Chang hom siama maza ka hin kin in tum thiam naw leiin managing committee in zirtirtu ani engage pui an um a, ma chu ringa ka an chang. Mazoi chun non-teaching office tiang nina i kapai, school loi enkolna tianga me changpui dingin, LDC inthum ka, Group D peon inthum ka, cook cum mashalchi hostel a dingin inli ka, ni night guard inhni ka, an reng kan 12 ka. Managing committee staff non-teaching a ding tiang hin inhni ka an um sa a, chun midday meal fak siam inthum ka. Mangka chun a reng ka sorkar tiang nina committee staff in chin khawm chun in reng ka chun 50 ka in chang ve. 1986 aṭang han madhyamik result ei nei ṭan ve a. Mataka aṭang chun 1986 aṭanga 2014 nikum a ri a madhyamik result chu mangka hi a chang. A reng ka i pass, a division ki hong in chuang lo a ma hi, a reng ka ei sikul aṭanga madhyamik i pass tak hi 460 ka, 460 an chang a. Malai kate hin Darlong chu 241 ka, 241 ei chang. Darlong hi ipa 144, nupang 97. Reng kan 241, ma ei sikul atang chun matric ei loi pass ve thiam ta a chang. Chun, kum in thum ka, voi in thum ka, ti ngei tiam. 2006, 2011, 2014. Ma kum in thum ka hi madhyamik exam a 100 atanga 100 pass, 100% i pass hi ei loi dong ve ta a. 2006 han naipang 38 ka an final an pass ri ta. 2011 han 20 ka an final an pass ri ta. 2014 han 33 an exam an pass ri ta chang. Chun class 12 hi 2007 atanga upgrade ha loi chang leiin 2009 atang han board exam ha ei tan a. 2009 atanga 2014 a ri a class 12 loi pass tak chu ei sikul atangin 169 ka an chang. Malai a chun Darlong nai 96 ka ei chang ve. Ipa 60 ka, nupang 36 ka an chang. Maka chu, result tiang nina kin sikul teng a chang a. Vawn hin report pek ki chang khawm in bai ka bai ni ka, rimchang tha tak a chang a Darchawi khuami ei kal kip ni a chang leiin, ei dinghun, ei siat, ei that in hril ni a loi chang leiin bai ka bai ni ka chat khei ti awi a. Ei nai hei hi, bitakin sikul naipang hei hi var tak an chang a, fel tak khawm an chang a, thu awi thiam tak khawm an chang. Zuk ti mai kiti a kawr nai hei reka ei hang te khin chun, thu awi thei tak, fel tak ni var tak an chang. Chang khawm siala, ei khawsung a hin, ei in enkol dan hi ei varna in langtir thei khop ding hin ei lan enkol tha nawh a changin kin hmu a. Insung tiang hin sikul naipang nei zawng zawng nu ni pa hei hin khawngai takin insung tiang hin ei nai hei hi ni loi enkol tha pek zual unla ti hin nangni kifo awi a. Tun hnai lawka nungchang then then ka ei naipang hei lai a inlang tha nghal loi chu. Thil insia, ei sikul a chang, ei ta a chang, mahtaka um zawng zawng hi ni ta, ei ta, i ta, ei enkol that ding ti kin in hril chung khawm hin sikul a thil insia hi a tam talua ta. Classroom sunga thil insia hi a tam talua ta. Ma thil insia awina nungchang ei i nei hi in boi la ei awi a. Ma ding chun nu ni pa in tianga tang khawm hin ni hung chapui unla ti kin awi a. Chun, lekha siar khawm hi mi hnam dang hei reka ei inte khin chun ei la siar hloi luat. Zinga darkar ka, zana darkar ka an i siar pek chun nu ni pa chu ei lawm thak a chang, a siar kinai in lekha ei ti a. A chang, ma ha a chang ta nawh. Ei khawvel hun hi an thleng ta a. I pass chuk hi an tawk tak naw a. I pass nai khawm a an sangpu chem hi ei thiltum a chang ding tak leiin. Ni nai darkar ka lekha a siar chun a tuna tang chun darkar in 3 ka zinga, khawloi a darkar in 3 ka nen siar tir ding chang tang a ti. Ma chu, ei info chang siala. Chun sikul kai chungchang khawm a hin a tun dek chun ei hawi a, kum ka han, reng kan, chiang fe kan kihril tak leiin kum hi kihril tum naw a. Sarva Shiksha Abhiyan hei in a an thiltum chu naipang kum in 4 atanga kum 14 ka ri chu sikul kai le le ding. Sikul kai kum 6 atanga kum 14 kai le le ding ti ha chang a. Kum hi khawm han January ni 1 han Darchawi khuan an hung en he he a, sikul kai loi tu hei maw an ti a. Sikul la kai loi naipang ei Darchawi khawsung ni a kawlvel a mi in li ka chak an hung hmu suak a, an sikul kai dan ding an hung ngaituah a chang. Mani chu sikul kai hi a poimaw ta em em a, thil khat ka, pawl 1 atanga pawl 8 a ri hi chu an exam phawt chun an pass fail a um ta naw ti hi ei hawi pak le hin lekha siar khawm hi ei tuai a, nu ni pa khawm hin an pass tho tho ding, an pawl an sawn tho tho ding ang ka in ngaina hi nei naw ngei la ti hi info awi a. Malai a han pass pak ding, pawl sawn pak ding an ti lai a thil khat ka inzep hi um chu, kum ka tia a 100 a 85, 85% an attendance a chang le ding a chang. A loi chang naw a chang chun a pawl ha a sawn kher kher naw mai thei. Mali chun ma han ni ngai poimaw pek unla sikul kai nang. Tunlai naipang sikul kai nang loi an tam ta a. Ni kal in hi ka ma hom in sikul naipang hei an cham hei sikul dress in sikul an pan lai in naipang then then ka, lampui dang i pan in naw le maw in kawl a i leng in ki hmu a. Poi ki ti fe a, damloi an chang naw a chang a sikul an kai naw. Mali chun nu ni pa hei khawngai taka nin nai hei an dam phawt a chang chun sikul ni tir pek unla ti hi nangni ki hei fo awi a. Chun, a tun lawk han, Darchawi HB School a zirtirtu hong report na a i ti ha, kei hom ki i ti tum ve a chang a. Guardian hei hi nin poi in sikul hi in thaw thei naw. Zirtirtu zen khawm hin tam ka mihriam kin chang ve nin thlaksamna kin nei a, kin loi ṭhialna khawm a loi om ve thiam a, i hril i hal kin ṭulna khawm a om a, ruan kin ṭulna khawm a om a. Mali chun guardian meeting nangni kin koi phawt chun ni ngai poimaw pek hram unla. Ni kal pek hram unla ti hi nangni i hei fo awi a. Guardian meeting a guardian i hong thin hei chu, kesit leiin hei ti mai ki ti a, nunai chai an chang a chang. I mo chang thupui mo thutluk hang siam ding om sie la, hang i ti ngam chia chia loi, nunai ha mang kamai ha kin chang leiin. Mali chun, ei sikul hei hi, keimani sikul chai chang loi in Darchawi SB School hom hi. Guardian meeting a nangni kin koi phot chun khongai taka ni ngai poimo pek unla, atuna tang chun ni kal pek ka zia zia loi. Sikul thatna ding, kin hoi pa ka i om hei ni hril unla, ei sikul hei a thanglianna ding ni a kal that zel theina dingin, an ni tangpui nangni kin hne a chang. Chun sawmna rawl kin hong i suo awi nawk vu chu, kum tin hin February ni 14 hin School Founding Day tiin Darchawi Christian Higher Secondary School in kin hmang thin a. Ma hun a hin guardian zawng zawng nangni kin sawm thin a. Chang hom sela, hroi kate, ki ti ang kan nunai hei chai an hmel kin hmu thin a chang. Poi kin ti fe thin a. Ei sikul hi an ni ngai poimo naw, nin nai hi zirna nin ngai poimo naw mo aw ti hi, nin tui naw mo aw ti hi kin ngaituo thin a chang. Founders hei ka chu, a la dam hei ka chu, an ni ngai poimo pek thin a, an fel fe a, ulian an chang ta khomin, an thei hram chun founders hei chu an ni la kal pek zie zie a. Kum hi hom hin ma chu a hmang tum kin ti a, Pathian khongaina zara kum sawm in lei kum ka kin loi chang ve ta ka. Maleiin chun Founding Day tikin guardian hei nangni sawm nawk rek kin ti a, khongai takan kum hi chun tamtawk ni hong kal pek unla ti hi nangni kin sawm a chang. Chun, a tawp taka chun, ei Darchawi Day program committee hei hnianga lawmthu ki hril awi a. Kum hi a thupui an hong i thlang hi a that fe a. Ni nu ni pa thu zawm ro, rukru naw ro, uire naw ro, chawlni ser ro, i hai naw ro. An thlang that fe a. Darchawi hi Pathian khawphai sat ei ti a. Pathian khawphai sat a mi, i om mi ei chang leiin, Darchawi khua Pathian khawphai sat a changna in hlawtlingtir ding chun, vawna ei thupui hi vawna tangin zawm tieng ei la hlawtling a ti, Pathian hom lawm a ti a, ei pi ni pu hei, ma khawphai sat hei hom, an ritla tal hom in chang sela, lawm an ti ti hi ke ring a chang. Maleiin chun Pathian in ei thupui i zawm tieng thei dingin ei reng kana thari mal ni sawm ri se. Ringa Israel darlou pipu hei, Saidar a lalram chu tinkhang Zion re. Ringnê ni vân Lalpa i paithoh thei a chu. I ring ngam in Kanan Darchawi khua an kai ta. An ringna lungphu Krista chu. Thangthar nai piang zel hei hi, loi in hnil naw rei. An innghatna lungpui, innghatna tlâk a chang. Mittui senga an ṭawngṭaina. Par ang kan par zel ro Darchawi khua. Par ang kan par zel ro Darchawi khua. Par ang kan par zel ro Darchawi khua. Lalpan Darchawi khua par zel ding malsawm se. Vawn hin kilawm em em a, makta hun remchang kimu hi Pathian hniang kilawmna thu keng tlung. Inzak om taktak hei ei pastor hei, kawhran tina kawhran upa hei, BC tianga hei, BDP hei, machun Gausabha tianga hei, nu ni pa hei, inzak om taktak, khua nu ni pa hei, huaitu hei. Nin reng ka hnianga Lalpa rimingin bawda ni, hun kimu ei kilawmna thu nangni ken puangsa. Vawn hin, kilawm em em a makta Darchawi Day hmang dinga hun Pathian in ane ruat pek ahi, kitumna hi a sawt ta ka jom se lan thuk thei na. Kum hi chun an fukin kihoi a, malei chun, in chang hun hom hi chang sela, kithuhril ding hi atoi kimang kana hril tum kitia. Chang hom sela accidentally a loi sawt ta phamine loi hoi thei un la. Kiphur le luat le chang mai tia ma hi. Malei chun, arang thei ong kan hong ting kitia. Amasakin thil lawm um em em makta an hong iti ta ka chu ahong repeat bai tum naw ning a. Chomsela Darlong hnam dinga thil lawm um em em kum hi, nikum tawp nina kum hi kum thar a ei hoi. Ma chu hon puong kitia, chanchin hom loi hoi tang nin tia, chomsela chiang bai kan a hoi tumei la ei reng kan confusion chang loi in, insual inkhal chang loi in hoi thiam in. Ma chu, ahong hril tum kitia, Darlong hi Scheduled Tribe list a ei lut ding tak a chang. Hadien ka Darlong ti in Scheduled Tribe list a ei lut naw a, chomsela Kuki, 19 tribes um a Tripura hin, Scheduled Tribes 19. Serial number 9 hin Kuki a um a. Kuki sung han Darlong ei tia, Darlong Kuki community ei tia ei loi chol mai mai a. Chomsela hun hong sawt hin ma hi, thil thi um te chang a, Darlong ti um map lo hi chu na kana ni hong complain sela thil thi um chang a ti thu ha ei loi hoi a. Atun hong chang sela entirna din pulai a khu Secretary, Government of India a chang a, Government of Tripura chang a. Thik inthikna thu in Darlong a chang a, ST a chang naw ti sela High Court a complain sela, zaka mate la buai ei ti. Asan chu Darlong tina um map naw a, malei hin, a loi buai tlak a chang, ei loi chol mai mai a loi chang. Chomsela kum hi atang chun ei lut tan ding a chang a, atun hin final chia chang naw, ma chu um jam ti ka hong hril kitia. Ei reng kan confusion ei chang loi na dingin. Se, nikum khat han 2013 han, pulai a khu Tribal Welfare Department a ra ka chang a te. Ma chu ani hril a, Darlong hi sub-tribe of Kuki a lut ding hin an loi nor chang a ti. Ma chu atun hin kizuk en a, lekha kizuk pek nawk a tia. Ministry of Welfare for ST, Scheduled Tribes, New Delhi han a zuk pek a. Ma ta ka tang han an hong iti chu, atira kin hong i lam hin fulfill naw lei hin, ma hi pending in a um an tia. Ma chu ei chu khoi chiang na teng chun ma khin chang a tia. India ram hin, ST, tlangmi ti hi 20 crore, crore 20 kei um a, Indian independence lai han, 1950 han, ma tang han atuna te 9 lakhs hi an loi lut a ST han. 9 crore hi an loi lut a. 11 crore hi la lut loi an um a. Chomsela Indian Constitution dan in a lut loi hi in lut hi chu a spirit chun a phal naw, kiphal naw te ti naw in lut loi ding ang ka chang a, a lut sai tak man hi in sua ding ti hi a chang a. Kum 10 dingin ti a chang a, an extend, an extend a bona re hin a la um a. Malei chun, a lut ding ti um a hei hi an zuk en a, 11 crore a chang an sek, an sek, an sek a, zaka maw Bihar a khin 200 plus. Assam a um a, hmun dang, hmun dang a um a, Tripura hin a hong lut a, Darlong a tia chang chu. Darlong hi ST a lut ding ti hin list an hong siam a. Ma chu website, internet a hong hmu nin tia. Ma nei loi buaipui em em a, in kata maw lut ding ti a proposal um chu. Ei lut ta ka chang naw maw, ei lut sai a chang hi, in kata le mai kin tia kin buai a. 2013 han ma chu, lai an pulai an, chanchin chavai kan ani hril a. 2014 han ma chu kin in bu, ma in kata thaw ding maw. An iti chu, an hong i dabi chu, ethnographic study report nin hong pek ding, a tia. Ethnographic study report. In kata maw Darlong ni in ti, ma chungchang chu. Ma chun views of TTAADC, ADC views, ma chu zuk la thei tia, ei population hril thei tia, along i u nawk chu backwardness, economic, education and social development. Ei backwardness, hmaisawn loi dan, lekha thiam loi dan, ma ka hei hong report sa roi, ST ning lut dingin te an tia. Ma chu kin zuk en a, kin ri thlan pai a chang, 2014 bul han. Ma chu ei zuk hril chun, economic status ei zuk hril chun, BPL nen APL ei tam ha la, pawmtlak an chang naw ni ting an tia, education a ti naw rawh 90% above literacy a chang a, chang naw ni ting an ti. Ma social development hong chang sia la, mi hneng, socially develop ei chang. Ma lei chun ka hman in ni pawm naw ni, ma hei zuk report a chang chun. Ti han kin inbum a, ei drop mai zawk ding mo kin tia. Ei drop a chang chun, ma hei na kan hnung ei te na hei dingin harsana la chang a te. Kin ti nawk thin. Asan chu tun hman han Riangpa khat ka civil service, IAS exam ninga RIANG Riang an zia. Ani na loi pawm naw, RIANG Riang ring a boi list a, REANG Reang chai a um an tia. Exam thei lo na lo um a, asan chu Scheduled Tribe ni chang naw an tia. Eini dek te list ring a um loi, Darlong te list ring a um loi, ma lei chun nen khar thei hrim an tia. Ma lei chun kin ngaituo nawk a, hnam hoitu hei kin sawm a, officer hei zawng zawng, ko Agartala officer hei ko kin sawm a, kin inbum ta chang, kin inbum a, a chanve chun drop ei ti kin tia, asan chu thil harsa chang. Ei hnam ei pai zawk, but zawk in, ei hnam ei pai chun Darlong ring um ta loi ding. Thenkan Khorheng ke chang ting an tia, thenkan Kuki ke chang ting an tia, thenkan Mizo ke chang ting an tia, ma khan Darlong ring um ta loi ding chang zawk a ti, ma risk zuk la chu tak a ti kin tia. Drop ei ti kin tia, kin drop ning a chang chu. Chang sia la thenkan, iam chang sia la thawng ei ti. In ka ta hon tan mo an tia. In ka ta hon tan mo, background ha hoi ei la ma chun discussion thei ti kin tia. Ma chu background ha kin hong, i khua, kin hong zawng le chu, ei pu hei, ei hoitu hei ti vei la, ei hmasak hein, ma ani loi hruai pek a, ha loi chang a chang, ma report kin hmu chun. Thil tha an loi tum a, thil tha thon loi tum a, loi thawk khai te a chang. Som sia la, ei reng kan ei hoi naw lei han ma ha chika communication gap a um a. Som sia la, 1995 han ei hoitu hei in a loi buaipui tak a chang a, ma han Pu Lalsiama, Pu Lalhuala, Pu Thanglawma, Pu Johana, Pu Lalkholawma, ma khan an loi signature a, 95 han Darlong hi separate tribe dingin an loi hnina ha. Ma kin zuk hmu a, asan chu background nei hoi naw te chu kin zi aw ding bai boi ha te. Ma ka chun an loi hni a, ma zoi le Government of Tripura han a ti chu, ma ka hin hni naw roi be, i khaw zawk ding ti an tia. Sub-tribe of Kuki han hni roi an loi ti pek a. Ma ka chun 2002 chun, ma ka chun sub-tribe of Kuki ding han Tripura sorkar han a pawm pek a, sub-tribe of Kuki chu nangni ke pawm a tia a pawm pek a, lekha hom i ko cabinet approve a. Ma zoi han 2004 han an zuk apply nawk a, sub-tribe of Kuki dingin kin hni an zuk ti han Ministry of Welfare.